आओ भैया आओ, फ्री में दाल बाटी खा के जाओ। आओ भैया आओ, फ्री में दाल बाटी खा के जाओ। दाल बाटी खाने के कोई पैसे नहीं। अरे वाह, आज तो तीन तीन मुर्गा फसम में। आ जाओ भैया आ जाओ, फ्री में दाल बाटी खा के जाओ। अरे बाप रे, कई फ्री में दाल बाटी खा के जाओ? अरे अरुण और विशाल, तमने कई सुनी? अरे हाँ जितेन भाई, मैंने सुनी हूँ। भैया आवाज लगा रहे, फ्री में दाल बाटी खा के जाओ, दाल बाटी खाने के कोई पैसा नहीं। कई फ्री में दाल बाटी खिला रियो और पैसा नहीं ले रियो? अरे चलो नी यार, म्हारे बहुत जोर से भूख लग री है। अरे तो फिर चलो नी, देर कीनी बात की, फ्री में दाल बाटी खाएगा, चलो। अरे रुको, असे फ्री में दाल बाटी कुण खड़ाए यार? म्हारे तो दाल में कुछ कालो लग रियो है। अरे जितेन भाई, कई तम पागल हुआ कई यार? सामने वालो फ्री में दाल बाटी खड़ा रियो और तमे हर बार दाल में कुछ कालो ही लगे। अरे तम चलो भाई यार, म्हारे बहुत जोर से भूख लग री है। जब सामने वालो फ्री में दाल बाटी खिला रियो है तो तम बीच में टांग क्यों अड़ा रिया? अरे मैं बीच में टांग नी अड़ा रियो यार, म्हारे दाल में कुछ कालो लग रियो है। अपन अंदर गया और अपना गेला कई कांड हो गयो तो? आखिर फ्री में दाल बाटी कोई क्यों खड़ाएगो यार? फ्री में क्यों खड़ाएगो? अरे हो सके ना रेस्टोरेंट वाला भैया का घर में कोई की सरकारी नौकरी लगी हो, जैसे फ्री में खड़ा रियो दाल बाटी हो। चलो तो सरी। अरे हाँ लो चलो। अरे हाँ भैया, आ जाओ, आ जाओ। क्यों भैया, सही बात है क्या? तम फ्री में दाल बाटी खड़ा रिया कई? अरे हाँ भैया, सही बात है, फ्री में दाल बाटी खड़ा रिया। तम तो भरपेट फ्री में खा के जाओ दाल बाटी। अरे भैया, तम सही बताओ यार, तम सही में फ्री में दाल बाटी खड़ा रिया कई? और दाल बाटी खड़ाने का 1 रुपयो नी ले रिया कई? अरे हाँ भैया, तमसे कह तो दी, दाल बाटी हम फ्री में खड़ाएंगे, दाल बाटी खाने का कोई पैसा नहीं। और अगर तमें विश्वास नहीं हो रियो, तो देख लो, यहाँ पोस्टर लगी हुई है, पढ़ लो, दाल बाटी खाओ बिल्कुल फ्री में, दाल बाटी खाने के कोई पैसे नहीं। अरे जितेन भाई, जब सामने वालो फ्री में दाल बाटी खड़ा रियो, बिल्कुल भी पैसा नहीं ले रियो, तम बार बार क्यों टांग अड़ाए जा रिया? अब चलो कि नहीं गम्मत करोगा? आओ चलो। चलो, चलो। तम बैठो, मैं तमारी फ्री की दाल बाटी लगवाऊं। लो सेठ जी, तीन मुर्गा फंसा के लेके आयो है, इनकी फ्री की दाल बाटी लगवा दो। ए भैया, लोन लेके तो इने रेस्टोरेंट के खोलो है मैंने, वो सारे फ्री की दाल बाटी का ग्राहक का लाने के चक्कर में इने रेस्टोरेंट के बंद करवाओ के दादा? अरे सेठ जी, तम पैसा की टेंशन क्यों ले रहे हो यार, इनकी दाल बाटी फ्री की लगवाओ तो सरी, पैसा तो हेल लूं मैं इनके जाल में फंसा के। अरे हाँ हाँ, जा लगवा इनकी फ्री की दाल बाटी। हाँ। क्यों जितेन भाई, कसा मजा आया फ्री की दाल बाटी खाना में? अरे मजा आ गया रे आज तो फ्री की दाल बाटी खाना में यार। क्यों रे अरुण, कसा मजा आया दाल बाटी खाना में? अरे जितेन भाई, दाल बाटी खाना में नी, एक नंबर मजा आ गया। मैंने तो है नी महीने भर तक की लू उतार दी और अब तो म्हारे से नी 2-3 दिन तक रोटी नी खवाएगी। अब तो म्हारो सोवा को मन कर रियो है यार। नींद तो म्हारे भी आ री है यार। तो चलो घर चल के सोएंगे सरी अबे। हालो चलो यार। अरे भैया रुको, तमारा हो गया 3000 रुपया। वहाँ काउंटर पे बिल जमा करके मिश्री और सौंफ चाबता हुआ बैठ जाजो घरे। अबे साले। कई भैया, 3000 रुपया हो गया? अरे भैया, तम पागल आगल तो नी हो गया? दाल बाटी तो फ्री की थी नी। अरे हाँ भैया, तम सही कह रिया है, दाल बाटी तो बिल्कुल फ्री है, हम दाल बाटी का पैसा थोड़ी ले रिया, हम तो कुर्सी को किरायो ले रिया, एक आदमी का 1000 रुपया, तमारा हो गया 3000 रुपया। लाओ दो, और अगर तमें विश्वास नी होय नी तो वहाँ लिखो, देख लो भले। अरे भैया, कई बात कर रिया, कई लिख्यो, हाँ? कई लिख्यो? अरे भैया, तम खुद ही पढ़ लो, कई लिख्यो। कुर्सी पर बैठकर खाना खाने के एक व्यक्ति के 1000 रुपए। जितेन भाई, अब कई होएगो? अरे, अब कई होएगो, दे पैसा। अरे, म्हाकन कां है पैसा? तमी तो 3000 रुपया। मैंने थार से की थी नी, अपन चलांगा तो कई ना कई कांड हो जावेगो, हो गयो नी कांड? लो भैया, ये 3000 रुपया। हाँ, लाओ दो, और वहाँ काउंटर पे से सौंफ मिश्री चाबता हुआ घरे हट जाजो। चलो सेठ जी, तमसे की थी नी मैं, असा जाल में फंसा मत, पैसा देके जाना पड़ेगा। अरे बाप की तो जितेन भाई, बहुत बुरा जाल में फंसा है इनने तो। तमारा दोई के बहुत घुस री थी फ्री की दाल बाटी, खा ली नी अबे, चलो अबे। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और दोस्तों, आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट में जरूर बताएं। और हाँ दोस्तों, एक बार यशोदा रेस्टोरेंट पे विजिट जरूर करें।